बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पुरअमन राहें हरियाणवी नॉलेज चैनल के साथ अली हसन मीर हाजिर खिदमत है। आज की वीडियो का उन्वान अबू तालिब की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिमायत, कुरैश की मुखालफत मा, कुरान व हदीस की रोशनी। जब उतबा की कोशिश नाकाम हुई तो उतबा ना शीबा, अबुल बख्तरी, असवद, वलीद, अबू जहल और इन सारे लोगां ता कट्ठा करका एक वफ्द अबू तालिब की खिदमत मा पहुंचा और शिकायत करी कि तेरा भतीजा म्हारे बुतां ना बुरा कहण तै बाज नहीं आंदा। तू चाह तो इन्हां समझा ले और इसकी हरकत तै इन्हां बाज रख। अबू तालिब ना इस वफ्द तै माकूल जवाब देका इनकी तवज्जो दिलाई कि थम लोग अपनी ईज़ा रसानियां मा हद तै बढ़ण ला रहे हो। उस रोज़ तो ये लोग अबू तालिब के धोरै तै उठकर चले गए, लेकिन दूसरे दिन फिर मशवरा करके वापस आ गए। इनके आण पर अबू तालिब ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तै अपने मकाम पर बुला लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी मा गुफ्तगू शुरू होगी। कुरैश के सरदारां ना वाहे बात उस मजलिस मा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने भी पेश करी, जो इस तै पहले उतबा अकेला कह चुका था। उन्हां कह्या, ऐ मोहम्मद, हमना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तै इस वक्त बाज़ ज़रूरी बातां के लिए बुलवाया। वल्ला कोई शख्स अपनी कौम पर इतनी मुश्किलात नहीं लाया होगा जितनी मुश्किलात में तन्ने कौम तै मुब्तला कर दिया। अगर तू अपने नए दीन के ज़रिए माल और दौलत जमा करना चाहा तो हम तेरे लिए बहुत सारा माल जमा कर देंगे। अगर तन्ना इज़्ज़त के शरफ की ख्वाहिश है तो हम तन्ना अपना सरदार तस्लीम करां। अगर हुकूमत और सल्तनत की ख्वाहिश है तो मुल्क अरब का बादशाह तन्ना बनाने के लिए तैयार हैं। अगर तेरे मा कोई जिन या आसेब है और उसके असर तै तू ऐसी ऐसी बात करा तो हम अपने हकीमां और काहिनां पर तेरा इलाज करवाण के लिए तैयार हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना ये बात सुनकर कुरान की चंद आयत तिलावत करी और फरमाया कि अल्लाह ताला ना मेरे तै थारी तरफ अपना रसूल बना कर भेजा। मन्ना अल्लाह ताला के हुक्म थारे धोरै ताईं पहुँचा दिए। अगर थम मेरी तालीमात ना कबूल कर लोगे तो थारे लिए दीन और दुनिया दोनों की बेहतरी का मौजिब होएगा। अगर इनकार पर इसरार करोगे तो मैं अल्लाह ताला के हुक्म का इंतज़ार करूँगा कि वो थारे लिए के हुक्म फरमावा। यो सुणका कुफ्फार ना कहा, अगर तू अल्लाह ताला का रसूल है तो इन पहाड़ां ना मुल्क अरब तै हटा दे और रेगिस्तान ना सरसब्ज बना दे, हरा भरा कर दे, म्हारे बाप दादा ना जिंदा कर दे और उन मा कुसा बिन किलाब ना ज़रूर जिंदा करिए। अगर वो कुसा बिन किलाब जिंदा होका तन्ना सच्चा मान लेगा, तेरी रिसालत का इकरार कर लेगा, तो हम भी तन्ना अल्लाह का रसूल तस्लीम कर लेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं इन बातां के लिए कोनी पैदा करा गया कि थमना अल्लाह ताला के हुक्मां पर जो नाजिल हुआ वो सुना दूँ, सिर्फ मेरा इतना काम है। मेरे इख्तियार में कुछ भी कोनी कि जो मैं कुछ कर सकूँ। इस किस्म की बात होण के बाद कुरैश के सरदार नाराज़ होका उठे और अबू तालिब तै कह गए, हमारा मुकाबला और मुखालफत ईब तेरे लिए होएगी। यो कह के वो चल दिए। सरदाराने कुरैश के चले जाने के बाद अबू तालिब ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तै कहा, ऐ भतीजे, मैं बुड्ढा हो गया हूँ और अपने अंदर कुरैश के मुकाबले की ताकत नहीं पाता। तू मन्ना ऐसी मेहनत मा मुब्तला ना कर जो मेरी ताकत तै बढ़ का हो। मुनासिब यो है कि तू अपने दीन का ऐलान और बुतां की ऐलानिया बुराई तर्क कर दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यो सुणका फरमाया, चचा, अगर मेरे सीधे हाथ पर ये सूरज ना रख दें और उल्टे हाथ पर चांद रख दें ना, फिर भी मैं अपने काम तै बाज नहीं आऊँगा। अबू तालिब की बातां तै आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना यो शुबा गुजरा कि इब ये मेरी हिमायत तै दस्तबरदार होणा चाहवां। अबू तालिब सरदाराने मक्का मा सबतै ज़्यादा इज्जत आले और कबीला बनी हाशिम के मुसल्लमा सरदार समझे जावां थे। उनकी वजह तै मुखालफीन आप पा हमला करते हुए झिझके करते और उन्हां खतरा था, अगर बनु हाशिम सब के सब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद पर उठ खड़े हुए तो मामला बहुत नाजुक हो जेगा। लिहाजा अबू तालिब की हिमायत तै रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना कुछ ताकत हासिल थी। इब यो मायूसाना बात सुणका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल भर आया। फेर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यो कह का अबू तालिब के पास तै भरी आँखां उठ कर चल दिए कि चचा, मैं अपने काम तै इस वक्त तक नहीं हटूँगा जब तक अल्लाह ताला का काम पूरा नहीं हो जाएगा या जब तक मैं मर ना जाऊँ। अबू तालिब पर इसका बहुत असर होया और उन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तै वापस बुला का कह्या, अच्छा, तू ज़रूर अपने काम मा मसरूफ़ रहे, जब तक मेरे दम मा दम है, मैं तेरी हिमायत तै बाज नहीं रहूँगा। तू कदे भी तेरे ता तेरे दुश्मनां के सुपुर्द नहीं करूँगा। वीडियो मुकम्मल हुई दोस्तों, अपने चैनल पुरअमन राहें ना सब्सक्राइब कर लो, घंटी का बटन दबा लो, जिस तरह नई आणे वाली वीडियो का थमने पता लागा। वीडियो लाइक करो, दोस्तां के साथ शेयर करो, कमेंट करो और अपने भाई अली हसन मीर ना इजाज़त दो। मिलेंगे इंशाल्लाह दूसरी वीडियो मा। अल्लाह हाफिज़।